Maliak tanaman yo kileak. Pasti tanaman. Hoi, tun kayo. Hoi, letai tun lebiak kayo. Masuk. Yuk padeak nano ko, yuk padeak. Dio ko madeak yo. Amen ko bangun au yo, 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 coa de masalah ne, kene coa. Tapi deak nu sudo ko bangun yo di ba ko pek penan ku samping o. Coa ngen deak penan ku di ba penuak koi, ko sam do umak nu yo. Coa ne bage pa o narak semen-semen alau umak ku di kute. Si dano kulo ko. Ade nama ade ko tukang pek di umak bae da. Siapa tukang mengan. Tukang lo si coa namen umak nu ko yo bi kerjo yo alam umak ku kute dio sudo deak ne ko. Amen ko lok sawang ngen uku, ko bebaik ngen uku, coa ko namen uku yo, yo, ha? Uku ba paling gerok nak penan yo. Uku yo ba paling cerewet nak penan yo. Ko ba pi baliak, ko pi bangun au yo ko. Kalau yo, yo nemegam ku umak. Asi ba ko mengkiak jati sesudo ko mendau ba coa menen tukang ku menen rumah sampah. Uku coa ku lok namen penan dak udip yo. Jibeak pek nak penan ku dio. Lok ko namen akibat ne yo ko, yo ko. Ha, yo, banjir kute, banjir kute koi deak nu tupuk, koi deak nu kute nan. Kan si deak ku bae, kalau ko banjir yo dak. Ko coa ko pek deak nu, ko pek ko belum penan deak. Lok ko pek penan. Woi, padeak serewek mu yo, patut ba tun madeak ko ke serewek nak komplek yo. Ko coa dem lawan ko. Woi. Ha, ko pi baliak, ko pi dem niat, ko pi. Nah, jual aku ko. Asai ko ora paralon ku no sawang. Anu paralon kuat, no asai kuat. Woi, ko kembora paralon ku no jijai umak menya. Lok ko jijai lok ko coa. Tinoi ku ko dio yo tunun umak. Ko pek arak deak alam umak ku dio. Amen lok sawang ngen uku ko bebaik. Ko gi sawang batik ku yo baik ko bangun geru ko bangun dak dung lai umak ku yo seteru ko kalau. Coa ku sini. Lok ko, lok ko menea jano, lok ko menea jano, coa ade urusan ngen uku. Pokok ne coa ku lok namen, deak nu jibeak ko pek penan ku dio. Amen ko pek deak penan ku dio, nemegam ku umak. Alah belek, sibak dah, ko bek serewek ne yo. Sibak tak kuat, alah kagak api, api, alah kagak do ade api lok majok uku gadu, alah. Api binai na. Soal te binai gemu yo ba rewek sawang. Woi, usah belaang ku mukua dio. Belaang, ade belaang. Kayo ko. Penan deak nu laang. Hoi, do bepek ku tawi. Alah belek, alah belek, alah belek, alah belek. Ke deak nu o pokok ne kempan. Belek. Beli dak rewek mu yo. Sawang mu yo serewek.